Di bimu ole malangkum. Nya bimu antara sikiro dio di. Nya bimu antara sala di u tau gama. Sala bana di keman ta ukum. Ya, nak aku tak ada masalah ya ni. Endo, endo, kuman di parana. Iti selam sala tau kum je. Pakai speaker, Pak. Orang tua oi. Kam pinando amun terun. Kam pinando makai joki. Luman di sini. Kami dah nunggu Nabi tete di tawag lelo. Luman sini. Ada pukul 5. 10 minit lagi. Ada pukul yang ni. Bukan ada saya. Belajar ke pun makan aku. Lekat di talangkum jamaah emole. Lekat talangkum Badunika ama taru wa dita. Badunika ama taru wa dita. Tadi amu kum nya kasi don sala. Tadi amu kum amon bala. Nya di tina alam amon bala. Nya di tina alam. Kena nya tina alam. Ha.